Meic guayna ta thuanc riu e, CK Glocal zauna bammei guayna ta asei hei. Meic guayna ruina thay nina bammei 2025 tuang HSE, Higher Secondary Education Manipur tuang Ruangmei tuang subject, akai Ruangmei tuang subject khou. Manipur, all Manipur tuang swna top laloumei, topper laloumei, aniu regionmei akai na swmei, Machunziliu Dangmei, kamei hei mi tuang studio, CK Glocal tuang studio khou taw hei gang tangna bam the. Kamei ta thuanc riu e, kumna mi tuang studio khou asei hei, kamei ta pari rana hei kumna. Kage naimei tuang kaguay tei katuang life journey tei kei namei tuang future, kani aim and objective, kamei ruina hobby, kage naimei kaguay tei hei kumna sa kei puni the. Rayliangmei khou, Miss Machunziliu, nang ta congratulation twna CK Glocal tuang biak thu ruina kumna salou ni the. Thank you, sir. Self introduction na zan, ama apa zan na kaikhun khou ganv azu nang rui puan chammei nai bo, na arammei kailuang zan hei salou rei tho. Azan rui Machunziliu Dangmei, apu zan rui Meithualong Dangmei, apui zan rui Alin Dangmei, kumna ai le puan chammei hei twna kam padeih the, kumna akaina khat nai the, kumna lungkau the rui the. Lungkau nam khou rui the ni. Apei rani ram khou rui the na ni. Ningtingmei khat swna hei kumna sa pat dat puni the, na kumna lung gaymei nai the, thuanc ku the. Kumna ataw hei self introduction ta kei kan the, akaina pui ruina taw hei kamei ruina, nang ruina puan chammei hei. Ganv, tumei ganv padeih ni. Na ganvmei ruina? Ganv khat. Ganv khat. Nang ruina azumei tha? Arui fourthmei the. Padeihmei the ni, tumei pang khou padeihmei ni. Tumei pang khou alaumei the na. Gay the, thuanc ku the. Kumna akai ruina lungc gangmei ama apa tabui tuang taanv taanc bo? Ama le apa thu farmer swna lungc guang tuang de. Lung kumna lungsina kumna sw de. Hei khou lau tatmei tabui tuang taanc bo, nap, chinglau khou tat lana aniu guay lau tuina, lau dauna hei kumna sw tat ding la ni. Hei kumna tat tuang ni hamhmei de, zanglau sw tuang cho? Chinglau kumna taanna tat bammei de. Chinglau, lau phunna hei kumna taanv tuang de na ni. Ok. Kummei the, akaina Machunziliu nang ruina high school ku thaumei hei, nursery, KG hei kumna ku thaumei, nursery le KG tabui khou kulou bo? Nursery le KG thu kailuang khou kumna kulou de. Kumna class 1, 2 rui Tamenglong CJ School khou ku dat, kumna Jiribam Hill Cross School khou class 3 khou rui 7 phou kulou e. Kumna class 8 khou rui 10 phou Biren Baptist Academy khou pakulou dat. Kum sw tuang. Mei tang ruina class 11 le 12 hei Tazei Public Higher Secondary School khou ku tuang tina ni. Ok. Asei hei, mpeyna, akaina ruina karam tanna hei kumna gangmei tuang the, kummei ganv khou Tazei khou hei ku the, kuna gangmei ganv khou hei khwang azu dau dau hei latrik pa tuang tha? Khwang hei, lathuan zang thu pung 5 khou rui zip thau e, de sa pung 6 le 7 ni, kumna latrik palou the, kumna zimang zaeng rui 6 khou rui 9 to 10 kumna kata ta kum pa the. Hei tw ruina, na tuang hostel life, na hostel bam tu ni day scholar cho? Day scholar. Day scholar de ni. Okay. Gay the, kumna tei thu science subject hei la the twna kumna sa the. Na tuang aim and objective kumna nai bam khwang na science tuang subject lamei hei? Tabui khang nang science subject hei la tuang cho, science stream hei? Science stream ai loumei hei, science lou thei medical line khou tan nuh e ni kum the, kumna medical line tat khou de thei science loumei rui gay liang pung the na kumlou tuang e. Okay. Science stream khou ni katuang katuang subject hei kumna combination nai na ni. Mei khou tei nang ruina lamei subject hei tabui tabui tha? Chemistry, physics, biology kumlou de. Maths ni kazauh de? Maths kazauhmei, computer science lou e. Okay. Mei pang khou tei nang ruina interest nai maimei tabui subject interest nai liang bo? Biology khou kumna interest na hian ni. Okay. Class 12 tuang biology khou mark azu la bo? 82. 82. Okay, gay the. Kumna asei hei class 12 tuang All Manipur Rongmei tuang subject khou swna thu topper the, 95% hei laa tangloumei tuang the. Letter mark laamei subject azuh nai bo? Biology le Rongmei na de. Oh, biology ruina 82 laa tuang. Rongmei ruina 95 laa tuang. Okay, gay the, subject kanei hei kumna letter mark laalou the. Asei hei Rongmei tuang subject khou hei letter mark laalou the, 95% laa tanglou the. All Manipur tuang swna, Machunjiliu Dangmei ruina letter mark laa thi tu e. All Manipur tuang swna top laa thi tu e na heikumna sana bam gay thina, congratulation note ni baih baihmei organisation nunc guay rui, school rui, tabui tabui rui heikumna gay the, thuanc ku the na sana bam thina ni. Heikumna bammei hei, akainapui ruina karam tanna karamloumei paan khou rui the. Kumna mi nunc guay khang nang tabui lat salou ni bo? Nang ta wish tii gangmei nunc guay khang. Ata wish tii gangmei nunc guay ta thuanc ku the, kum salou ni. Thuanc ku the salou ni tina ni. Na exam preparation swmei ganv khou, asei hei class 12 exam hei tha puni the twna heikumna samei ganv khou, exam preparation swmei thiak hei ni, asei hei usual time khou, 6 khou ruina 7, 7 khou ruina 8 heikumna study hours heikumna nai the na sa the. Mi khou hei exam ganv hei na gang the twmei ganv khou extra time lana lairik pa ta tuang ni hamhmei the kumna normal nang ruina as usual ni kum tat kaimei the kum tat kai ka kum bo? Nang tuang study preparation swmei thiak ta. Preparation swmei thiak hei usual ni kumna tat kai the kumna afternoon ni kumna kaganv naimei ta khatni kumna extra time. Okay. Mei pang khou tei sei hei biology le akai Rongmei tuang lat khou hei letter mark laa the kumna mark peyna kawna laalou the. Nang ruina letter mark hei laa puni de, All Manipur tuang swna ai ruina top phang puni de twna kumna ningna exam hei thalou tuang ni hamhmei tei nang rui ning makmei pang khou sei pat tuang ni akum bo? Ai swna thu ai letter mark phang pan the na thu ninglou mak ge tiki, mei tuang preparation swlou mak khou tei ni kumna hi kailou mak khou tei kum phang tuang e. Subject kanei hei letter mark laa the, mei ataw nang rui laaloumei physics, chemistry, biology akai Rongmei tuang kum laaloumei pang khou hei mei subject thu ai tina lwm gay mak e, letter mark kummei laa puni samei subject nai bo? Rongmei le biology hamh makmei. Hei khou thu mak e. Rongmei tuang subject hei nang ruina answer script khou heikumna hi kaimei ganv khou serial wise question number 1, 2, 3, 4 till last heikumna hi tuang ni hamhmei tei kum kaikai kuku, pat pat kukuna hi tuang ni akumhmei tei hi bo? Nang tuang answer sheet khou nang himei thiak ta. Serial wise kumna hi kai the. Rongmei tuang subject lang khou ni. What about biology subject khou tho? Hei khou thu, ka, mei rui thay than thiak thiakmei lang de ni. First page kani khou de thu kumna hi lou the kumna thay khou tei. Ka, mei khang dam pat dam gut ni thay khou kumna zaeng zaeng kumna hi kai the. Ok, nang rui thaymei lang thu serial wise sequence naina kumna hi kai the tiki nang ruina tina doubt nai maimei extra himei samei ta the ni. Nang ruina dam lana heikumna himei tuang describe sw patmei tuang subject nunc, question nunc ta kumna mathang mathang kaikai kuku ni hi tina. Tiki thu Rongmei tuang subject tu one khou ruina luaimei pha kumna serial wise hi chuyna hilou the sa tuang na ni. Ok. Hei zaeng khou rui ni khwang the akai na hei letter mark hei la the. Kum e tiki thu 5 mark hei ga dina. 100 la khang ni, 100 mark ding na ni. 5 mark hei la bammei hei ataw phau swna thu result hei mei the twmei tuang answer, result tuang sheet ta thu anu guay howmei na. Answer script ni howmei ding la ni. Kummei sa ki thu tabui tun tei suai bam kazi bo 5 marks sei miss swmei hei? 5 marks sei miss swmei hei. Question 1, 1 marks tuang tei skip swloumei ni nai the. Kumna hi tanglou makmei ni nai the na ni. Ok, ok. Kumlana writing portion khou kummei hei khou tei ruina mark ti tang ngam makmei tuang ke nai twna khwang e. Machunziliu Dangmei ruina Rongmei tuang All Manipur swna top laa thi tei twna churapmei ganv khou CK local tuang ai akhat ni, CK local tuang team nunc guay ni peyna neihlana bam tuang the. Kum thina akai napui di hei tabui thiak sw the. Pou hei lam tow ngam puni cho twna kumna katak na than ngangmei ganv khou asei hei kumna dungchamh tow the, peyna neihla the. Kumna atuang pari ni tina kumna salou ni e ni, ai rui na high school nangniw guay kumna hei kumna ku thaumei ganv khou hei, aniw guay ganv khou hei Ruangmei tuang akai Ruangmei tuang lat hei ncham khou le, pa khou samei le, grammar samei kathumh nai na. Atau tau ni kum nai bam de. Kathumh nai bam de ni. Namei kathumh naimei lung khou anu ni kumna aniw guay tuang ganv khou hei kumna exam hei Ruangmei tuang subject hei introduce sw rey liang tina. Mi ganv khou ta ai ni letter mark hei laalou e. Kumna akaina pui le anei ka khou hei 9 marks hei nang rui na hian ka the. Ai rui na 86 laalou e na mi ganv khou ta ni, Ruangmei tuang subject khou. Kumna ai ni peyna neihla bam tuang the mi ganv khou ta. Kumna kum mi ganv khou hei subject baihmei ti ken de tiki thu Ruangmei tuang subject khou hei di lung gutna 95 percentage laa tanglou the sam ganv khou ai peyna neihlana nang ta pari ra ni na kumna sa gangmei ganv khou sei dungcna bammei peyna neihla the na kumna salou ni the. Na swchui na sw tho na ni kumna salou dat nimei tuang the. Viewers guay ni kumna neihlana zaucna bam khou nge katuang bright future ganv datmei ta aniw kumna dungchamh dat lana pari ramei ganv ni peyna kumna ariu puni de. Asei hei class 12 khou hei topper gang the Ruangmei tuang subject khou. Kumna hei khang suang mbuna nang rui na talou dat nimei ni, nang rui na swlou dat nimei hei tabui tuang college khou nang rui na asei hei pass sw the, pass sw lana tat pat puni the, college life tat puni the, tau tu higher secondary tuang life tei nganlou the, college life tat thau puni the. Tabui tuang college khou ai admission swni na aim nai bam tu. College kumna takai dat khang thu ningdam khe tiki, kumna NEET tuang thow khang ni, preparation swna NEET coaching ka kum coaching louna kumna NEET thow khang kum sw bam. Ok. Kummei tei tu na tuang objective, na tuang aim tabui tha? NEET thow laki medical line kumna tatna kum sw kha. Ok. Doctor tuang line khou ni, MBBS tha kha. Ok. Peyna gay the, aniw guay tuang society khou doctor gaymei sw lana guang dat puni the samei machut gaymei hei kumna viewers aniw guaymei guayna ni kumna machutna bam di kho na kumna salou ni the. Up next kumna salou dat nimei hei, asei hei na tuang aim and objective samei hei naina bam khang the, asei hei ai doctor sw ni e na ni ning bam the. Kumna doctor swmei ganv khou suppose asei hei college gaymei ku the, kumna na tuang MBBS hei pass sw the, doctor training hei luailou the. Kummei ganv khou na tuang aim aram Longkau khou sa tuang ni, aniu Noney area khou sa tuang ni, amei the Tamenglong district khou sa tuang ni, aniu society khang nang rui talou nimei tabui nai bo, nang rui kakhat bammei? Kumna doctor, kumna success swna kumna mei tu thei thu, kumna thow kummei thu doctor swlou lana kapaeng thang ni, kumna sw ta tatmei ni nai tiki, kumna tat mak laki, aniu tuang community khou kumna bam ma ni, kumna aniu tuang kandih khang kumna swna serve sw bam ni. Ok, aniu guay tuang kailuang khou, aniu guay tuang society khang, aniu pui ning nunc guay khang, chana puna nunc guay khang talouna bam ni e samei na tuang main objective thina ni nang rui tammei ta gang thukmei ni sw ku tu tho na kumna salou ni the. Kumna asei hei class 12 tuang khou hei top gang the. Mi tuang gaymei zauc kauhmei sei laaloumei hei thow, thow ta nang rui na credit tiilou ni bo, first credit tiilou nimei? Mi hei Ruangmei tuang lecturer swna bammei Sir Elisha kamei rui dinchuina dilou khou rui ni, kumna whole All Manipur tuang Ruangmei subject khou top ni guang bam tuang e kata thung ku e. Elisha Panmei samei hei ta zai school tuang, nangniw guay tuang Ruangmei tuang subject khou laaloumei pu thina ni, Ruangmei subject laamei pu thina ni, mei ti hei first priority credit hei tiilou nimei tuang thina. Ok. Sir Elisha ni kumna zaucna bam khang e. Sir Elisha, nang ta asei hei aniu kaina swmei, aniu tuang student swmei rui na nang ta peyna thuanc kuna sana bam the. Kumna kamei ta ni nang rui na personal saruna hei kumna salou ni thei ni, kumna salou dat tho tiki thu Sikek Local tuang viewers akhat swna kamei ta ni hei kumna congratulation, thank you twna na lung khou kumna ningna bam khang the na lwm gay the. Hei tu rui na first tei second khou thow ta salou ni bo? First khou rui na nangniw guay tuang subject laaloumei pu ti hei credit tiilou the Sir Elisha ta ni, second khou thow ta salou ni bo? Second khou institution khou bammei principal ni hei kaniw ruina lecturer gaymei kumna laguanglouna bammei tei thungc ku the. Support kaniw tuang guidance bangc khou rui, kaikhutmei tuang guidance bangc khou rui ni the. Puipu paan rui ni. Meic guayna tuang guidance bangc khou ruina kumna sei toppers guang khang kaniw rui support swlou paan khou rui the. Support morally, na rasuai paan khou rui, kalumloumei paan khou rui, katiuloumei paan khou rui, meic guayna ta second khou hei kumna tiilou di the sa tu. Ok, gay the. Kumna ataw thu, tazei school khou nang ruina ku lana, Ruangmei tuang subject khou hei topper hei gang the. Mi ganv khou tazei school khou nang ku cham bammei nunc guay khang le, uza nunc guay khang le, kumna napammei nunc guay, friend circle nunc guay khang tabui wish salou ni bo? As a topper khat swna, meic ganv khat rui katuang dreams naina kumna bammei nunc ta ni support ti chuina tiilou khang, kumna na kaniw ta life journey ta confuse tatmei ni azuh naina bammei ni hei ti ta gay nimei tun kumna zay chuina zaylou o. Tazei school ta salou ni na ni. Viewers nunc guay khou kumna salou ni e samei tu, akaina ruina taw kamei sa pat kamei hei, ganv khat ruina student akhat ruina aim and objective naina kamei ruina karam bammei tuang luan khou tei teachers nunc guay rui, institution rui, or any society tuang organisation nunc rui hei bit the, aniu guay tuang friend circle rui nganvna hei kumna support swlou o, nana katuang dreams kamei rui kakhan bammei tei tiguang tanglou o. Kummei sa thei aniu guay tuang society khou hei meic guayna contribute sw cham lana society tei growth sw khang, success sw khang ngam puni e twna kumna samei tuang the. Shortly kumna describe swloumei tuang the. Kummei sa tu hei tu ruina school khou salou nuhmei, friend circle khou salou nuhmei nunc guay the. Kumna natuang school khou tuang kaguay ta taw hei muh tut do dar khou, muh tut do kai dar khou kumna free time ganv khou class 12 tuang exam thaluai the, result khwan bammei dak khou hei tuang hobby nai khou nina ni, lairik pat tangmei ganv khou ai ruina movie gay gaymei, Chinese movie, Korean drama or reels namna lam bammei taw ganv tuang trend kage naimei hei kummei ni swna bammei nunc guay tuang thiak tei nang lay sw bam tuang ni, or what is your hobby? Nang tuang hobby tabui ta? Atuang hobby swna thu, free time khou hei mun ling a ni, kumna mun ta kum kasiamh a, kai khou decoration swna kum bam ni e. Kumlana gardening, kumna pi khou ramh buan kathiak kathiak kumna ling a ni, tei nungai. Mpeyna gaymei tuang the, kathiak khat kumna bai tap tapmei tuang kumna sa pat, arui ning bammei tu, Instagram khou, Facebook khou reels namna hei kumna sw bam ni e twna. Amei tei I love singing, I love dancing, I love tabui tabui tuang choi kumna bai baihmei sa puni tiki garden khou aniu guay khang kage naimei tuang preserve sw nuhmei kalun how gay nuhmei tuang, amei tei aniu guay pum khang gay nuhmei tuang, tuzangmei tuang, lingmei, mun kasiamhmei, how gay nuhmei tuang thiak hei kumna na tuang hei tina arui ning bammei le twna kumna bai tap tapna kumna sa pat the. Kumna akai khou hei, ataw taw hei kumna lungcna bammei ganv khou hei, mei tu ruina kumna galou dana, rey khou samei ta the ni, apa le ama ruina, nang ruina class exam hei kumna tha puni the or school ku kai puni the na ta bammei ganv khou, kaniw ruina ryanra bammei ganv tei nang rui zaucloumei ganv khou, lau tatna ryanrana gangmei ganv khou nang how khang ina, ama le apa tingruna ryanrana kap phungc lana, rih pual lana, or any, heikumna ryanrana asei hei lau phu luai mana nuh mak khe, asei hei as thingbang hei gay luailou mana nuh mak khe, lau tui luailou mana nuh mak khe, or maruak phungcna or ni bi phungcna ryanrana gangmei ganv khou, nang tabui feel sw khou, ama le apa zauc lun howmei ganv khou, ryanrana gangmei ta howmei ganv khou? Ama le apa rui kumna ryanrana bammei ganv khou tei, aniu thu kaniw ram ryanra ta howlou e, kummei tiki kaniw ta thu kholou ta tang ngau mak twmei ganv khou tei, kaniw ram ryanra ta howlouna meic lung tei Pak ha hakmei da khang ni na e, kumna neih khat thu suai manga kanei ta neihlouna ni bam de diu khang hei tuang kanei ryanrana bammei tei ryanra hei guay tei neih khat thu muh kai da ngam khang, khang nungaina lung khang ryanramei tei luai ngam lana, ai ruina ama le apa ta tii neihlalou da ni samei tuang tina nang sa bammei hei ni. Achaibung hamei the, achaipi nunc guay thu tabui tabui nang ta larik pana bammei ganv khou or nang ruina school khou ta puni the samei ganv khou kaniw guay thu nang ta support swlou khang de ni? Support ki chi hak nga swlou de. Achaipi ganei thu mi the, kumna ganv khat thu BA luaina kailuang khou school nai bammei tun, kumna oja swna kumna bam nang Okay, private oja do. Okay, gay the, mpeyna kumna pari hei ravchuina nungaina hei kumna rana bam tuang the, akaina khou Ravguangc tuang suaihiam bumei naina pum gay ra ri gayna kamei rui ningna bammei tamna bammei kaguay tei ni kumna success swmei sw kadu tho twna CK Glocal tuang team biat rui ni kumna salou nimei tuang the. Na viewers aniu guaymei guayna ni akaina khang suaihiam tiilouna kalum khalouna kage naimei katuang financial khou support swlou nuhmei hamei tei morally aniu guay ruina kage naimei kakhang kage naimei guay kumna salou nuhmei guay tei comment section khou hei kumna sa guanglou pu o. Kumna akaina khou Ravguangc tuang suaihiam bumei ni naimei sw kadu tho na kumna salou nimei tuang the. Akaina pui ruina Tazei school khou hei kumna school pat kuna bammei ganv khou asei hei day scholar bam tuang the na kumna sa the, kai rented house khou bam tuang the na kumna sa the. Kummei ganv khou hei class 12 tuang result hei pat the, Machunjiliu Dangmei ruina All Manipur tuang Rongmei tuang subject khou topper thi tu e, 95 percentage la thi tu e samei thing khou na lungding khou tabui feel sw bo? Mei khang ga lwm hak nga ni. Neihla hakmei tuang kumna sw ariu e, nga kummei tuang top guang a neihloumei hei tuang rui first time nina ni. Kumna mei khang ga neihlou hak e kha ta. Neihla hak the, salou da khang thay dam khe na ni. Kummei sai thu class 10 khou thu tabui tuang first, second or tabui tuang gang bo position? First division guang de hei khou. First division gang de ni. Class 12 khou ni asei hei kumna first division hei kumna ganglou the. Mpeyna gay the. Kummei sai thu pari hei ni kumna rana mpeyna nungaina kumna ra kai the. Kummei ganv khou asei hei akaina pui ruina anei ta hei kumna zauna bammei viewers nunc kaguay khang asei hei na tuang message tabui tiilou ni bo kaniw guay khang? Anei asei hei interaction hei kumna pari rana discussion na tuang life journey na anei kumna sharing swna pari ra gangmei ganv khou zauna bammei nunc guay khang tabui salou ni bo? Viewers nunc guay ta thuanc ku the khatni atuang life journey guang da nimei ganv khou ni nini tuang prayer support tei tiilou da ro. Mei tuang doctor tuang line ta nina bammei khou ni nini tuang prayer support tei tiilou da kulou e o na salou ni the ni. Kumna ataw thu pari hei ni kage naimei guay tei hei rap pung di thi cho twna kumna kakhan patmei lang ta akaina pui khou kumna salou kan the, sharing swlou the, mpeyna thuanc ku the, kaganv rey paloumei khang ta phone khou na connect sw lana pat nuh puni cho, nang ta ai ruina pari ralou ni e, C K Global tuang team ruina kumna sauruna interaction kaganv tina sini laalou ni e twna samei ganv khou ama apa rui ni gayna hei kumna response tiilou the, kumna akaina rui ni response tiilou the, mpeyna thuanc ku the akai khunmei family members nunc kaguay ta ni. Kumna C K Global ruina ramh khatna sini na khang biumei talou khang mak ge, na nang khang biumei aniw ruina satisfy sw khang taloumei ngammei tuang khat sini mak ge kummei cho tiki thu citation launa le, na nang ruina tatmei tuang journey khou mi thai thu khatna sini lu tu khang asei hei C K Global tuang team ruina hei kumna chamdalouna bam e, neihla neihla na receive swlou pu o na kumna salou nimei tuang the. Thuanc ku the, apou ta ni, na anei ta ni, akaina pui ta ni kumna kaniw gang chammei nunc guay ta ni C K Global biat ruina kumna thuanc ku the twna kumna salou nimei tuang the. Kazaeng thu asei hei akaina pui ruina All Manipur tuang class 12 tuang Rongmei tuang subject khou topper gang the twna samei tuang cham hei kumna chu rapmei ganv khou C K Global tuang team ni mpeyna neihla the. Kamei tei tabui thiak sw tei sauru taw ngam puni chuni twna kumna karam gangmei ganv khou. Aniu chana puna swmei nunc guay hei kumna lam gang the number tiilouna kumna phone khou na lun ni khatna sini thayna tuang ram mak ge. Kummei cho tiki thu kadanlouna aram lungkau kabam tu tu ruina sei ryanrana mei khang na rui twna pat tanglouna bammei khang ta. Aniu C K Global tuang team ruina ram khatna sini hei kumna akai khun khang, akai na khang, pian khang talou ngam mak ge. Kummei cho tiki thu aniu hei kumna ringna bammei tuang journey, life journey khou hei, hei kumna ningtowna bam khang na, hei kumna citation launa le, kumna mi thei thu khat kaneina sini lu tu khou tu khang ni chang tatmei ganv khou hei kumna as a token of love zianmei tuang kaipat swna kumna tiilou nimei tuang the. Karu khou hei kumna logo hei lou the, appreciation, this memento is proudly presented to Machun Ziliu Dangmei, Tazei Public Higher Secondary School, Lungmai, Noney District. All Manipur class 12 topper in MIL, Rongmei subject, securing 95% in higher secondary examination conducted by Council of Higher Secondary School Education Manipur, COHSEM, 2025. Your hard work, dedication, and excellence have made you shine. Wishing you even greater success in all your future endeavor. Kumna hei lou the. Mi hei C K Global tuang team ruina akai tuang wall na tuang study room khou thanglouna ningtowna bam khang hei kumna akai napui khang tiiloumei tuang the. Kalam thu akai napui le anei kumna dungcna pary rana bam tuang the, peyna pary hei ravgayna kumna neihlana hu tuang khou gang namei tuang pary hei kumna ra the kamei hei katuang future hei peyna kumna daina bam the. Na kamei hei doctor ni sw ni the na kumna sa the. Kumna doctor sw ni the sa the, kumna doctor swna thowkumhmei thu outside thu tat lana station sw tat lana kumna salary dai daina phang ni ne kumna swna tatna bammei aniu tuang community khou ni peyna kumna naina bam de. Tiki akai napui thu society khou aniu guay tuang community rui lungc bammei bam khou bam lana kakaina kachai kapui kaning kapu chana nunc hei kumhmei guay ti hei kamei ruina sem rui sw ni e twna kumna sa the. Kumna ai ruina apou khou asei hei thanlou nimei ha akai napui ruina class 12 tuang topper Rongmei tuang subject akai tuang lat tuang subject khou hei topper gang the twna samei nai nang ruina chulou rapmei tuang lung ding khou ta tabui tuang lungning khou patmei nai bo. C K Global kaliam tei ni peyna ha rey khou thun ku e. Hei kumna sei arina puanmei Machun Ziliu hei kamei alu number padeihmei the. Hei kumna kamei class 12 hei kumna Tazei Higher Secondary School khou mi tuang board exam 2025 khou kamei zauc kau the twmei hei. Kamei hei aniu sw pa khou peyna khat neihla the. Akai kamei lau ta lau ruina lungcsi lungc rauna bammei kaikhun khou Ravguangc ruina aniu tuang church leader guay rui ni the. Aniu tuang ntaw aniu Ruangmei tuang masei guay rui ni the class 12 exam khang twna kaniw ruina huayneyloumei paan khou ruina kaniw tuang rasuai Ravguangc rui swlou dawlouna kamei hei ni kumna aniu Ruangmei tuang lat khou swna kamei 95% hei ni kumna score swloumei khang ta kamei pey ta ni kamei kaikhun lungcsi lungc rauna bam sina kamei pey ruina ni peyna khat karamna swloumei paan khou rui zauc kaumei phang ding the. Peyna neihla the, Ravguangc tu ni thuanc ku e. Kumna kamei pey ta ni kumna kapui kapu anei ni peyna thuanc ku ni bam tuang the. Kumna apou ruina peyna neihlamei tuang kakhou hei sa pat dat khang thay mak khe twna kumna kamei ni kumna ningna bam khang the. Na peyna sa bam khatni nai khang e. Kummei cho ke hei lang tei kumna salou kan the. Kumna akai napui ruina sei hei topper gang the twna samei tuang cham tei chu mak khou exam tha puni the, preparation, form fill up khang, admission khang hei kumna, demand sw gang khang the. School student akhat swna bammei zaeng khou ruina hamhmei the kai tuang rented, kai bara man khang, hamhmei the notebook, pencil la khang hei kumna demand hei gangmei ganv khou na tuang lungning khou as thowkumhmei thu school hei sini tiku tan khou ta akai lungcsi ryanra langna man na gay tei rui san example de ai sa bammei ni, Na gaymei zaeng khou ruina hei kumna school hei tiku tanmei sini gay puni the ni twna ning patna tiku tan bammei sini peyna naina. Kummei sw tiki thu, apou tuang lungning khou, akaina pui khang, asei hei class 12 exam hei tha puni the, kage naimei kaguay hei, kakhang hei supply sw khang, demand sw gaumei ganv khou, na lungning khou tabui tuang feel sw bo? Ai alungning khou swna, feel sw thuy tuang mak khe. Ai ni alungning khou tari loumei twmei ke. Tei kamei tuang tingkum ni tei thow kummei UPSC exam khou, rammei thei tabui bui tuang khou, exam swna guam khou, hei kummei na, mei rammei na, hei kumna, zauc kauhmei kumna rank hei sw khou guang ngam phang ding the, hei kum ding the na, mei guayna rui na, karamh luangna, karamh luang zanc khatni kapui kapu zanc tana la bammei tei ai ni tari bam tuang the. Tarina bam khou ta ai phi damei ni kumna, phimei ni kumna phi damna ta bammei masei de. Tiki hei kummei tuang taanv hei thu kamei rui na, school hei, kaniw tuang college sa kabam khou, instrument thi nimei ganv, rammei thei, kai tuang range tuang tuzangmei tuang khang twmei hei, hei kum tuang gat the, hei kum tuang gat the twmei hei, pang pang ni kamei swmei, anei lungcsi lungcrauna kumna phi damna bam ti thu kamei ni peyna kha khamei tuang kamei pey ni na. Hei kumna khou tei anei ni zipchung zi ganv thay mak e. Kumna exam sw nimei ganv khou, ai phi thu hei kumna clear swlou khou, kading phi clear sw man the, clear sw khang kaganv guang tang the twna, kamei pey pey rui ni mara ra ka phone sw guang e. Phone sw guangmei ganv khou, anei rui ni, anei baanv khou mak ngam sena, tazei tuang principal kaniw ta kasuna, Sir, mata khatna kana khat lou kham o. Ai sei luan nang na zang padeih pung nang khou ai ti guang pan de. Twra ma, anei hei kumna tabui bui twn kumna taanna rui na kumna, mi tuang khou tei, kaniw tuang GPay ram pe khou tei kumna, anei kumna tho rap bam tuang the. Kaikhun khou, nai e, mak e, twmei hei, ai mak e the kana khat lou khou de twmei hei, kamei pey tei anei ni kumna tiswlou ni mak khana. Lam thu mi tuang hei masei hei kumna tiswlou rap twmei ganv khou, galau chang swmei thu, kanei tuang lungning khou, peyna kha katuang lungning khou, ning tang khin bikmei nai puni mi zang khou, ai nang khat se lung gay riu, kari pou chuina pou, nang khang, church leader guay rui ni the, kara peipou guay, nang pey nang pou guay rui ni the, anei rui ni kumna kakhunmei guay rui ni the kumna, nang khang kalum lou de, khat se lung gay rui de, nang lari pou chuina pou, twmei tei kumna kati hei kumna anei ni encourage bam tuang the. Hei kumna, zipchung zi ganv, zipchung ganv na bam puni, anei hei mara ra hei thauna, ai sei hei alum swna exam swna bam the, exam sw puni na bam the, hei kumna kakhang khuay nei lou khou, kanei kamei hei ni zauc kauhmei phung ngam khang, kumna khuay nei khou twna anei ni zipchung zi ganv ni kumna zipsiang thau khou anei ni mara ra kumna kalum ra bam tuang the. Hei kummei tuang, sw bam tuang kamei pey ni khanglou, tw bammei paan khou rui na, mi tuang anei rui na tarimei thau kummei rui na officer kummei cho pat the, kum the twmei aniu niw sw ni apeyna kai nruam khou ni pa gay ding the. Anei ni mi tuang tei tabui nungc hei, anei zanc hei kummei tuang thau ni sw ni, kum sw tiki thu anei lungcsi lungcrau ramei thu, mei ramei kumna thu sw ngam mak de ta, twmei ni pat the ki, nruanghmei na akhat swmei guayna khang nruanghmei tuang leader guayna rui na khuay nei na bammei tei kamei pey ni, karamlou tw bammei zang khou rui na, mi tuang kha zauc kauhmei phang the twmei tei peyna thuanc kuna bam tuang the. Peyna kumna salou ka the, kamei rui na, akaina pui khang struggle sw gang kamei, kumna tuition fee tiimei ganv khou, installment tiimei ganv khou, mei tei kage naimei guay kaganv cha chana lungcsi ryanrau bi zaeng khou rui na, hei kumna tii ngam makmei ganv khou, principal khou, mei tei administration sinna bammei nunc guay khou request sw lana, akaina pui ta tii thay mak lana, hei kumna kana ti hei adi kam zian cho twmei tei hei kumna lialouna masei nunc guay khou sa pat makna principal khou tei, zei nei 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 thumna thu khualou de twna kumna sana request swna gangmei tei, asei hei topper gangmei tuang the, apou peyna nei lana bam nai tei, anei ni peyna nei lana bam naimei tuang the. Kumna hei kumna apou le anei tuang dreams, ningna bammei nai khou ne, ana nunc kaguay tei ni, hei kumhmei na thu, teacher palou ni e twna ningna bam khou, tabui teacher palou ni bo, nang rui ning bammei? Ai ning bammei thu, ma, kha, kachai lu karuh kha bammei ni, BA ki thu luaina ta private school khou zauc swna aram khou bam bam e. Ki, ai rui na tamhmei swna, lungning khou. Tam bam sena, mi tuang thay hei phang e thu aniu khou, karam bam tei ni guang tang lammei zut ni naimei zang khou. Mi tuang lungning khou swna thu. Kamei hei, kamei matric exam lui rap kamei hei subject nai kathumh ni kumna star mark louna ni guang e. Star mark louna guangmei ganv khou nganvna nai hei khat ta kum ni sw hei kum tuang kum khou mathang kai de mei kum khou twmei hei nai ning bam ki discussions bam ki aniu ryanramei zaeng ruina nai phuang bam khe. Kum sw ki tha nai tuang lungning khou, kamei tabui tuang subject lou ni puni sw twmei hei kata test sw the. Kamei matric pass la ta ta kum ki ai science la ni e, na sa the, ai kum thu science la ni the gay the. Kum thu lungning khou taw the. O, ai rui na makum bammei science lana doctor akhat. Hei kummei tuang kamei rui na makum, ai rui na makum bam ta kamei ni bam tan louna bam e. Kum thu ai rui na bam pu, tabui bam pu, mam sina. Mi tuang taanv ni thu, ai rui na bam se kum tina, zauc kau na pat tuang nai thu, tina success sw ni e twmei ni kumna nai lungning ni kumna karam bam tuang e. Okay. Doctor ti sw ni the, ana pui ti hei na sa pat makna, hei kumna kalummei le kazauhna, ningna bammei ganv khou. Akaina pui rui ni science subject hei la ni the, twna hei kumna decision laalouna asei hei biology khou ni, hei kumna letter mark laalou the, samei anei pari ramei ganv khou ta ni kumna sa the, 82% la tanglou e, twna kum sa the, If I am not mistake ni, 82 percentage la tanglou the, twna kumna sa the. Gay the peyna kumna, success tuang story ta aniu guay kaganv hei kumna tatna bammei ganv khou. Dei khat America thu mi tuang studio khou hamh bam nuh e, kabam baihmei bam khou bam nuh e. Hei kumna aniu khat le khat ta saru dat lana. Asei thu mi nei tei kumlou kummei tei. Hei kum dat thi ci twmei tuang kandihmei guay hu khou, pari ra taw datmei ni sw kadu o, twna kumna salou nimei tuang the. Kumna ai rui na anei khou, akhatna thalou nimei rui na. Asei hei anei hei huayney tatmei pui ni sw bam nuh e, kumna ravkai tat lingmei pui ni sw bam nuh e, kana nunc guay ta zianna, kadanna, hei kumna karamna, tana bammei pui ni kumna swna bam nuh the. Asei akaina pui rui na success sw the, twna sang the akhat bia khou sa e the. Kummei ganv khou asei hei, cham gaymei hei, phang rapmei tuang ding khou ta, anei tabui tuang feel sw bo. Ai rui na tu, kaikhun rui lungcsimei zaeng kha rui na, hei kummei tei phang taw pung e, twmei tei alung khou tu ning mak ding the, kummei tiki Ravguangc rui nzianloumei paan kha rui na. Hei tei lat, zauc kaumei tei, katuang result tei guay tat the, twmei tuang ganv khou, ai thu na. Arana guna, room khou guna, Ravguangc ta kalum rei thuanc ku rei the. Hei kumna, guang datmei tuang, mi tuang kataw khou tei, Sunday nung hei, kakhang rui kalumlou bammei, ai ni kamei exam thawmei hu tei, kapei kapouc nunc guay Sunday sing kalum bammei bam rei na sw nthau nunc mi bam tei ni ai ni, kumna kalumlou o, twna ai ni offering tii bang a, kumna kakhang rui kalumlou o, na tii guanglou the. Councillor nunc guay kalummei bam hou ni ai kalumlou kha mo, twna kumna salou the. Kumna lou thuan tingzin kalum ta bammei, sar hou ta bammei, phuam hou tei ni ai kumna, kabam kabam hou tei ai kumna huayneylou khang salou e, mi tuang thay tei. Ravguangc rui huayneyloumei tei suai mak nga dawlou ding e, twmei tei alung khou thuanc kumei nana, ai, atuang result hei pat the, amana kamei samei ganv khou ai, room khou arana guna ai Ravguangc ta thuanc ku rei e. Ravguangc nang rui nzianloumei paan khou rui ding e, ano ta ai, makua chuilou mak ge, lungcsimei zaeng kha rui na. Meic rammei no, meic rammei tuang tha khou ai makualou thay mak nga bam sini, kaipouc Ravguangc rui khualoumei paan khou rui asei result guayna pat ding the, twmei tei ai kumna thuanc kulou the Ravguangc ta. Mi ganv kha tei, Sunday nung na thuan tei, devotion piang rap tu kha tei, program daina sin ngam mak sini kumna, nchuk nthau guay tei le, leader guay ta kau guangna, kalumlou kho twna, tat khatna akai khou kaniw guay ta kau guangna thuanc kumei tuang lam tei, laalou the Ravguangc rui na ning khaulou, zauc guay rui na ning nzianmei guay rui na kumna, khaulou ding the, akai ta kalum khaulou bammei, nchamlou bammei guay ta thuanc ku the, twmei tuang lou kang hei, zauc kha rui na saloumei tuang the, kumna. Mathang ta kai dat nimei khou hei, kaikhun ryanramei zaeng kha rui na, lungning khou, kadanmei nai the, meic guayna rui kandihmei guay rui, nzianmei guay rui na, howloumei guay rui na, Manipur khou, heikumna nruanghmei no, nruanghmei tuang subject khou pass sw pat ding the twmei tei, thuanc kumei tuang lou kang hei sa guanglouna bam gay the, mi tei howmei ganv khou, alungning khou neihloumei khat, alungning khou, kapa khaza khou katuakmei khat nai the. Ai kumna meic guayna rui neihlouna thuanc ku bammei khou e, katang khou ai kasiamh chui dat ngam mak puni twmei tei, lungning khou kadanmei nai the, mi tei kumna meic guayna rui ni huayney nchamlou pu tho twmei tei, saloumei tuang the, zauc guay nchamlou bammei, zauc guay tei ni thuanc ku the, kumna ta hei nangniw guay tei ni meic gayna ta aza karen thuanc kumei tuang lakang duina salou tuang the. Thuanc ku the apou rui ni, anei rui ni, akaina rui ni kumna lat gaymei hei kumna salou kan the. CK Glocal zauna bammei guayna ta thuanc ku e, viewers nunc kaguay rui ni, akaina kumna aniw thau datmei na nunc kaguay di hei kage naimei tuang latkaeng achu gay gaymei tei hei kumna salouna katiulouna kala tei akaina ruina sa kan e. Thowkumhmei student bam o, alau bam o, katuang dreams kamei rui ningmei tammei naimei tei school tuang administration simei nunc guay rui, oja nunc kaguay rui ni thaylouna kamei tei chumhmei zaeng khou gaymei katei kumna katiulou e thei success twmei hei gang puni e twna ni kumna sa palou kan e. Viewers guayna ta daina thuanc ku the.